Комиын кык воӧн дзоньталасны 14 школа. Уджъяс мунасны модернизация школьных систем образования федеральнӧй программа серти. Та кындзи Сыктывкарын выльмӧдӧны Пушкин нима гимназиялысь ӧти корпус. 2019-ӧд воын сійӧс шулісны аварийнӧйӧн. Дзоньтасьӧмсӧ видзӧдліс юркарса администрацияӧн веськӧдлысь Владимир Голдин. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Полы стяжка выполняем, то есть даже заканчиваем уже, закончили уже на сегодняшний день, хотя у нас до конца февраля эта работа, но она уже закончена. Так, дальше едем. Что это у нас? Подготовка стен делается. А давайте вот проверим. Карса мэр Владимир Голдин Пушкин нима гимназияын инспекцияын абу нин медводдзаысь. Ачыс тані велӧдчис, тӧдӧ быд класс. Стрӧйбаыс 1937-ӧд вося, архитектуралӧн памятник. Та вӧсна став уджыс чорыд дӧзьӧр улын. За летний период сделана гидроизоляция и обмазочная инъекционная фундаментов, усиление фундаментов произведено. Заменены, обследованы балки перекрытий чердачных и межэтажных, тоже замена произведена. Это аварийная стена, вот где была в здании, тоже выполнена новая кладка. Стрӧитчысьяслы колӧ видзны историческӧй стрӧйбалысь став юкӧнсӧ да сюйны пытшкас ӧнія инженернӧй выльторъяс. Школа водзсӧ выльмӧдігӧн кутасны вӧдитчыны важся кодь сёй сорасъясӧн. Стенъяс мавтасны гипсӧн. Колян во подрядчик вӧчис зумыд подув, стенъяс, шонтан система, ӧшиньяс. Вӧліны и виччысьтӧмторъяс. Этот корпус у нас 36-го года, тот корпус пристройка, спортзал его были 57-го года. Корпуссӧ вӧчисны 36-ӧд воын, пристройкаыс 57-ӧд вося. Кор разим подувсӧ, вӧлӧм сёй вылын. Школаыс сы вылын и сулалӧ, ковмис вежны ставсӧ. А 57-ӧд воын цементыс вӧлӧма нин Комиын. Сы вӧсна пристройкалӧн подулыс зумыд. 19-ӧд воын школасӧ лыддисны аварийнӧйӧн, потісны стенъяс, кӧні коркӧ вӧліны пачьяс. Выльмӧдны босьтчисны 22-ӧд воын модернизация школьных систем образования федеральнӧй уджтас серти. Контрактлӧн доныс 130 миллион шайт. Ход работы идет должным образом. Уджъясыс мунӧны колана ногӧн, график серти. Ми ставсӧ сюся видзӧдлім. Май 31-ӧд лунӧдз индӧма став уджсӧ помавны. Ортсыыс да пытшкӧсыс коляс важ кодьыс. Неуна вежыштасны планировка. Лоасны паськыдджык классъяс. Ӧні мавтӧны пытшкӧс стенъяс, лӧсьӧдӧны инженернӧй везъяс. Гожӧмнас выльмӧдасны водзсӧ, асфальтируйтасны, мичмӧдасны йӧрсӧ. Ӧттшӧтш Роспотребнадзор сетас школаын челядьӧс велӧдӧм вылӧ лицензия. Алёна Терентьева, Ольга Коняева, Дмитрий Булаев, Юрган телеканал.